Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamay? Zarma Tech TV, alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamay? Araŋ wane ɲaaka fo sinay day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri kande araŋ se hari taji kaŋ WhatsApp koy kande nga wane WhatsAppo ra, hari mo no kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci. Hala day ni go ga te WhatsApp wane wo, ni hima ga kay ga video guna kala a ma ban, ni ma du ga di hari tajo kaŋ WhatsAppo ga kande nga wane WhatsApp fu izo ra. Ifo taji no WhatsAppo kande nga wane WhatsApp fu izo ra wane? Iri ga bay kaŋ alwaati banda ga WhatsAppo a si boro no daama, da ni go ga vocal te, da ni na vocalo te ga ban, ma vocalo hangan gaa ma samba bora koy se. Danga ni na vocalo hangan ga ma hala vocalo ra, hala ni du darayaŋ, hala vocalo ni mana du a ra erreur kulu gaa ma samba bora se. To, inshallah, hayo kaŋ ay ga cabe araŋ se, WhatsAppo kande hari tajo kaŋ a kande nga ka ci a ga ni no daama sohõ. Mate kulu kaŋ cine, waati kulu kaŋ cine ni ga ba ka vocal samba bora se, da ni na vocalo te ga ban, a ga ni no daama ni ma kay ka vocalo hangan ka ma hala vocalo ra hala ni mana du erreur kulu gaa ma samba bora koy se. To, inshallah, nga no iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka te. Iri ga ŋwaaray araŋ ga alfan mo, da ni mana naanu iri se abonnement, ma naanu iri se abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲaaka fo sinay se, ngey wane WhatsApp groupey ra, da ngey wane Facebookey boŋ, da ngey wane Telegramey ra. Inshallah mo, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfan, waati kulu kaŋ cine ni video guna ga ban, ni di video kaanu ni se, ni ga di ni wane kambo haray, ni ga di kambe ɲaŋo din kaŋ go ga guna beene, araŋ ma kambe ɲaŋo din naanu iri se. Araŋ wane kambe ɲaŋo din naanuyaŋ, nga no ga naŋ iri wane video ma kar ga say, ga to iri wane ɲaaka fo sin jarey mo do. Wo-din mo no ga cabe video kaŋ iri go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga iri mo no gaabi, iri ma kande araŋ se video taji. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, mashallah, mate kaŋ cine iri ne, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni ga te ka du ni wane WhatsApp fu izo ma goy do din, ni ga te ni wane WhatsApp fu izo se mise à jour. Mate no ni ga te ka mise à jour te ni wane WhatsApp fu izo se? Ni ga ni wane Google Play Store feeri ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ iri ma furo ka iri wane selleero ye français. Wo-din ga no borey kaŋ ga waani Faransa ciina, ngey mo ga di mise à jour, inshallah. Sohõ iri go ga iri selleero ye français no jina. Araŋ ma hin suuru, video go ga ku. Inshallah, a si lookaci kuuku za. Sorry. Ok, mashallah, iri na iri wane selleero ciina barmay, iri na dake Faransa boŋ, inshallah, sohõ iri ga continuer. Ok, mashallah, sohõ ni ga ni wane Play Store feeri ya-cine, ni ga furo ni wane Play Store ra ya-cine. Iri ma hin suuru hala a ma feeri. Iri ma hin suuru. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni wane Google Play Store ni furo a ra ya-cine, sohõ ni ga ka nangu kaŋ a daŋ ni se recherche wo neewo. Nangu kaŋ a daŋ ni se recherche, ni ga ka ni ga hantum WhatsApp. Da ni hantum WhatsApp ya-cine, ni ga naanu recherche, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Iri ma hin suuru hala a ma bisa. Ok, mashallah, ni ga ka nangu kaŋ ni ga recherche, ni ga ka ni ga hantum. Ni ga hantum WhatsApp. Za ni hantum WhatsApp, iri wo, iri wane WhatsApp fu izo kaŋ go iri wane selleero ra, nga ne wane ya-cine, ni ga naanu ya-cine. Za ni na naanu ya-cine, ni ga di ni wane kambe ŋwaaro haray nangu kaŋ a ga daŋ mise à jour, ni ga ka ni ga mise à jour wo do naanu ya-cine. Ok, mashallah, za ni na mise à jour wo naanu ya-cine, sohõ ni ga hin suuru kayna hala a ma mise à jour ga ban, inshallah. Sohõ iri ma hin suuru hala a ma mise à jour wo ban, a go ga compter. Inshallah, iri ma hin suuru kayna, sohõ a ga ban, inshallah. Iri ma hin suuru, a ga ban, inshallah. Zama da boro mana mise à jour wo te, ni wane selleero fiici tajo din kaŋ a kande, boro si hin ga goy nd'a, inshallah. Kala da ni te ni selleero se mise à jour. Iri kande, iri na mise à jour wo te no, borey kaŋ si waana mo ma du ga di mate kaŋ cine ngey ga gana ga mise à jour wo te, inshallah. Sohõ iri ma hin suuru hala a ma installer ga ban. Iri ma hin suuru hala a ma installer ga ban, inshallah.